Huk cuentota cuentariyashqayki. Ruqu mishipa cuentonta. Huk warmipash kapunaq huk mishin. Chay mishish allapa suwa kanaq. Warmipa hakantash imaypis mikukikaq. Chaynash warmiqa colerarkurna: "Hakataqa kay mishiqa kantalla mikakamunqa", nishpana rinrinta ruqulapunaq. Chaynash mishiqa: "Kunki rinrita ruqumurqun, aw, kananmi nuqapis venga, kananmi quwantawan maqachay", nirninna, warmi arukunqanman imatapis rakchakunata winakikaq, plumakunata, wallpa ismaykunata, saqwakunata, imaykatapis winakikan. Chaynash mikiy hurana, chay nunaqa mikiychaw tariq chay rakchakunata. Chaynash warmintaqa: "Kaynaw karunki wiqla", nishpa maqaq. Chaynash warmiqa allapa waqallaq, chaynaw quwan maqaptin. Warminash: "¿Imanirtaq ari kay rakchakunaqa yurin, plumakunaqa, saqwakunaqa? ¿Imanirtaq yurin mikiychaw?", nishpa, allapa alkabu aruq, hasta yakutapis shushullaqshi. Pero chay rakcha mishi tullpa ladonchaw talaykaq ari, warmi maytapis yakuman correnqanyaq o mantik chaqaq ayqinqanyaqllash, ras winaliq rakchata shushukushqan yakuman, shushuriryan puwatsikuykanqan, arukuykanqan mankaman. Chaynash hina mikiy hurana hina chay nunaqa taririq saqwakunata, plumakunata hina taririq. Chaynash chay nunaqa: "Kay warmiqa manaku maqaptipis wiyakun ni imanaw, curtidunataq", nishpana, "Ya kaytaqa manam aguantanatsu", nishpa, alli bueno maqakuykurnin, aywakunaq warmita haqilin. Chiqarin costapa, warmita abandonarin. Chaynash chaynaw aywakuraykarninna, ishpanakurkunaq. Chaynash ishpanar yaykurinaq huk zanjaman. Mishintanash chaychaw taririnaq, achka mishikunapa chawpinchaw patronninkuna diablota willar kaykaqta: "Nuqa nunata peleatsir waqcharamurqu, peleariyashqam, waqchakariyashqam", nir willaraykanaq, informaraykanaq patronninkuna diablota. Chayta wiyaykurnash, llapan chaychaw kaykaq mishikunaqa makita paqchiyaq, fiestata rurayaq, "Bien hecho" nirnin. Patronninkuna diablonash niq: "Yachakuyay kay mishipita, imanaw peleatsirnin waqcharamurqun, qamkunaqa nada imatapis rurayankitsu, kaynaw kayankiman, wiyayay kay amiguykuna ruranqanta", nishpa diablo niq. Nunanash chayta wiyaraykurnin, rikaykurnin niq: "Kunki kay mishi warmita mana huchayuq maqachimarqun, aw. Manam aywatsu ni costapa ni maypa. Aywa, warmiwan amishtakamushaq", nishpa, kutikunaq wayinman warmillanwan amishtaq. Chaymannash mishiqa santunaw yuririn, tullpaman hina kashqan unchurinanpaq. Nunanash mishitaqa chariykurin chaychaw kapchulinaq. Kuyashqa mamakuna, kay cuento wiyaykaqkuna, kay cuentom yachachimanchik imatapis mana alli musyarishpa mana rurarinapaq. Averiguarishunraq. Ama kay nunanaw mana alli averiguarishpa warminchiktapis maqakurkushun. Porque diabloqa munan majanchikwan peleakur kakunatam. Manam munantsu shumaq vidata pasakunata. Manam munantsu kuyanakunata. Waqchamayninchiktam, peleakunanchiktam diabloqa munan. Chaymi karirqun kay shumaq cuentonchikchaw yachachikuyninchik.